Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Эн җил Хальмг Таңһчин делгрлтин көрң мана арһлачнрт 547,5 сай арслң мөңгнә займ өгв. Эн давсн җиллә дүңцүлхлә, 333,5 сай арслңгар ик болв. Хойр җилин эргцд 264 көдлмшин орм бүрдәгдв. Бүрдәгдҗәх төсвин то бас өсч йовна. Хойр җилмүдин эргцд күцәгдсн 761,5 үлү сай арслң мөңгнә 39 эрлһүдәс эн җил 30 эрлһәр мөңгн йилһгдв. Эд-бод кедг промышленностин халхар 11, селәнә эдл-ахуд 12 төсвс күцәгдҗәнә. Таалын халхар дөрвн, тосхлтд һурвн төсвс бүрдәгдҗәнә. Эн ик үзмҗс региона шишлң делгрлтин зура күцәгдҗәхиг медүлҗәнә. Мана һазрин улс эврә кергән делгрүлхәр бәәх бәәдл бас байрлулна. Эн региона социальн-экономическ делгрлтд ик тәвц болҗ, регионд көдлмшин халхар тогтсн бәәдлд тус болҗана. Таңһчин правительствд эн ода цагт некҗәх эв-арһиг цааранднь күцәх даалһвр өгв гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков зәңглв. Әрәсән правительствин ахлачин дарук, Әрәсән президентин ДФО-д үүлддг күцц дааврта элч Юрий Трутнев Әрәсән президентин даалһврар төрскнч сурһмҗин цергә-спортын белдвр давулдг цутхлңгуд бүрдәлһнә тускар келв. Пилотн цутхлңгуд тосхд Бурятия, Хальмг Таңһч, Татарстан, Чеченск Республик, Хабаровск край, Кемеровск, Псковск, Свердловск, Тюменск областьмуд болн Ямало-Ненецк автономн округ шүүҗ авгдсмн. Сурһулин зурад Әрәсән тууҗ, инженерн болн һалын сурһуль, роботехник, тактическ медицин, дронын һардвр, физическ болн психологическ белдвр орна. Оньг ямаран нег бачм бәәдлд үүлдвр күцәх эв-арһст, зөрмгин, секәтә кичәлмүдт, ямаран нег төрт нерәдсн керг-үүлдврмүдт тусхагдхмн. Цуг эн тоот төрскнч сурһмҗд нерәдгдхмн. Иим цутхлңгуд бүрдәлһнә седвәр ик кезәнәс авн керглгдҗәсмн. Өдгә цагт болхла нег үлү кергтә гиҗ эврә үгдән Хальмгин Толһач темдглв. Хальмг Таңһч 2022-гч җил региона төсвс тетклһнә керг-үүлдврмүд күцәҗ, Өмн федеральн округд келн улсин төсвсиг күцәлһнә халхар хойрдгч орм эзлҗ йовна. Бар сарин эклцд таңһч экономикин халхар бат бәәдл тогтаҗ, дөрвн янзар инвестиц икдүлв гиҗ Геляна Босхомджиева правительствин сүүрин йовудт зәңглв. Таңһчин давсн хонгин эргцд коронавирусар 20 күн гемнв, нәәмн күн эдгв. Өдгә цагт йисн күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Министерствин то-дигәр коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Җил болһн бар сарин 9-лә коррупц сөрлһнә өдр темдглгднә. Эн өдр олна оньгиг цуг нарт делкәд йос эвдҗ, мөңг авдг йовдлын төрт болн эн социальн халхар ик му күргдг бәәдлд оньг тусхалһна керг-үүлдврмүд давулгдна. Хальмгт эн му нилчтә төрт оньг тусхахин төлә хойр җил хооран Хальмг Таңһчин Толһачин үлмәд эн бәәдл сөрдг заллт бүрдәгдсн билә. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Заллтын һол күцлмүднь коррупц сөрлһн болн коррупционн йовдлмуд баһрулҗ, энүнә ашиг уга келһн болҗана. Организац түрүн җиләс эврә үүлдврән сән таласн үзүлҗ, 1100 цол бәрҗәх улсин туст өлг-эдин оруһин, һаруһин болн авсн үүлдвр күцәлһнә туск тоот бүрткв. Энүнә ашт олҗ авсн зәңгс прокуратурин органмудт илгәгдсмн. Эн җил заллт эн халхар сән көдлмш күцәҗәнә. Оньдин үүлддг телефона туйг давулҗах көдлмшт ик тус болна. Телефоһар цуг иргнмүд җиңнүлҗ, коррупцин тускар зәңглҗ чадҗана. Заллтын көдләчнр ирсн зәңг болһнд оньг тусхана. Өдгә цагт заллтд 13 күн көдлҗәнә. Хойр әңг бәәнә, эн шаңһа йосна, бәәрн заллсин коррупционн халхар зөв эвдсн бәәдл сөрдг, зөвин болн организационн, финансин болн кадров көдлмшин әңгс көдлнә. Организацин көдләчнрин тоолсар, йос күцәлһнә кергиг чик кевәр давулх кергтә. Орн-нутгин болн таңһчин һардврин тәвсн күцлмүд келн улсин төсвс болн шаңһа зурас күцәлһн болҗана. Эн учрар хазна мөңгиг олзллһнд сән бүртклһн кергтә. Йилһсн мөңгнә арслң болһн чик кевәр олзлгдх зөвтә. Коррупц сөрлһн амр биш дааврта керг болҗана. Эн халхар давулҗах системн көдлмш экономикин һол отрасльмудын шунмһа делгрлтд дөң болна. Дааврта һардачнрин чик уханас региона күн болһна бәәхтә бәәдл тогтна. Чимдән Таля, Бимбин Данара, Якшан Элвг, «Таңһчин өдр». Эврә дурар үүлддг негдлсин орлцачнр 2022-гч җилин үкр сарин 4-әс авн 419-гч федеральн закаһар цергчнрин зөв болн льгот авчана. Дәкәд болхла, 2022-гч җилин үкр сарин 21-лә һарсн 450-гч тойгта закан эврә дурар цергт йовсн иргнмүдт цергә үүлдврин ветеран болх зөв өгчәнә гиҗ Объясняем.рф сайт зәңглҗәнә. Дәкәд болхла, Объясняем.рф сайтын зәңглсәр, эврә дурар цергт йовсн иргнә церглтин кемҗән энүнә батлсн бооцаһар болна. Бооца чилсн хөөн эврә дурар йовсн цергч энүг цааранднь давулҗ эс гиҗ зогсаҗ чадҗана. Ода спортын тускар. Ярославльд Әрәсән бичкдүдин кубкин шатрин сүл марһан давв. Энүнд цуг Әрәсәһәр 50 һар кубкин девсңгин марһаст орлцсн кесг миңһн бичкдүдәс шүүҗ авсн сән гисн нәәмн шатрчнр орлцв. 9 нас күрәд уга янзд орлцсн көвүд дунд Роман Шагджиев орлцв. Хальмг шатрч цуг марһа давҗ, зурһадгч партд нег бичкн эндү һарһв. Сүл эргцд оньдин сөрлдг Әрәсән вице-чемпион Тимофей Коноваловиг диилх кергтә бәәсмн. Сицилианск харслтын Павел Сенин янзд Роман наадыг һартан авч, 7 очкоһас 6-гинь эзлҗ, Әрәсән шатрчнрин кубкин чемпион болв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.